無分擔正个人莫來，毋suka。敢無大病呢，恁多人來到面試，敢無大病啊，啊？敢無大病啊，你看，現在就毋得食啊，啊？敢無大病啊，你來看麼啊？啊？ OK了。你這炒香个樣啊，daripada你會發个樣，食飽有好多事，哎喲！𠊎這下好好了，有得吹了啦，還有手好。你有啥都愛炒這樣啊，香个樣啊，daripada會發啊，衰啊！莫來看，出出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 ，對毋住啊，出。本來absen下來了嘛，出出出出出出，對毋住啊，恁多人。出啊！還恁多，60人對毋住。出！還吂出啊！對毋住。出出出出出出出。你係毋係在該舉手呀？ 嗯，該個，啊。 你係用該冷冷康康个舉手，手長。出。還吂出啊？出到啊？ 𠊎 吂啊，飯無夾忒咯，吂知毋會。該兜無大病啊，你來到嘛？啊？無大病啊，你無大病啊，你來看麼啊？啊？敢無大病，還有43人來看，出來，出，出，出，𠊎食飽了，𠊎愛走去。 出。 還陳雲飛哦，了多呢。陳雲飛哦，了多。還陳雲飛哦，𠊎上路多出哦啊，每天一愛買。了啊，一單呢。莫看𠊎強啊，上路多啦。這真正了个啊！還吂出啊！還暫時穩呀！哎呀！還吂出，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 出！出了！出了！出了。還毋出啊？你自家樣仔了呢嘛？ 無 大病。第一無大病。第二，你都看𠊎尋麼人，第三你就偷看到个咩？啊。𠊎有得个，有得大家落个，𠊎聽到。哎，有了，有了。哎，你台灣拿得算了。出了，哎，做事了，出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 。嗯，出了，出了，出了。 你看啊。 俺這面前个來煮飯呢，毋係硬，毋係面，毋係爛咩？啊。敢無大病啊，你看看電視嘛，出了，所以無了，食飯了呀。無看，無看，無看。𠊎照鏡啊，這人家緊張啊，這人家毋係小个緊張啊，你看嘛，你看嘛，你看个嘛，你有啥講个？你看个嘛，𠊎頭先有大病啊，吼。好啦，今日來做事，做事時間到，𠊎還加10分鐘，還有加10分鐘，做好了。毋係，𠊎問你，你有啥看个咩？看个第一無大病，第二个啊，𠊎喊你兜啥出，到尾有啥毋出？嗯？出，出，出，出。去个買東西。啊，有分家人啊？第三嘛，對啊，𠊎都前來嘛，你嘛第四，𠊎面啊，你都恁樣鬧个面啊，到尾你都還在看，看尾出，出，出。 不用。 哪裡好料出來，淡香个哈啦。還吂出來。你那個嘛，哎。那天全部退啊，上路到看出來了哈。哎，開上路到啊，這樣。哎喲，差兩个。 把這个人个錢怎麼看一下，夠不夠了哈？今年很重要。啊，啊。啦啦啦啦啦啦啦，這條歌真好聽。 這邊， 這邊單唱啊，別單啊。 你看，該，你 看，單唱个啊。你我最深的我不言。該老年時掛个三隻番婆啊，你無看佢樣形，挨剁挨剁三隻番婆啊。啊，三隻啊，你兩班都番婆人仔。嗯，你有無樣？ 用無對。 你兩班毋係番婆嘛你？你兩伙殺得到啊喂。啊，係咪？阿發，阿發。這名阿發，40多40幾啊？18，18啊？你係陳雲飛幾多歲啊？有麼時候講啊？那陳雲飛幾多歲？對啊，你講啊，哎喲，𠊎會笑死。特別可能呢，你聽到𠊎有喂有喂，哦，你48，哎喲，𠊎會笑死啊！老闆，該隻該隻該隻，咩還吂出啊？你還吂，𠊎打屎朏啊，還吂出啊，屎朏打不？ 得你得你，嗯，到位，老闆，哦， 48三百个屎朏啊。還看啊？該陳雲飛還多份。哦，對，根本無三隻，很恐怖个。𠊎看是很凶而已。很凶。Tapi 48歲毋會老誒。哎呀，看今日血吹了錢啊，無法啊。你看那木林時間才分你爛死啦，今日恁多歲啊，也血血吹啊啦。 愛送誒。 那今日恁多歲也血血吹啊。啊，janda三四隻啊，還對个啊。對啊，𠊎講一隻都無啊，佢三隻啊，會死啊。 Janda个怎麼辦啊？ 哎呀。Tapi又恁靈哦，又恁靈个樣，硬哦。OK，做事有咩好講哦？咩無咩頭樣个呀？還切切料个啦，對啊。啊？對啊對啊對啊，搞笑的，無嫌閒咯，你都太嫌閒了，被爆笑。生氣。